Stop, stop. Nah, pegang, pegang ini. Tabongkar-bongkar dapur. Stop. Stop. Ngana datang ke rumah, ngana nya sopan ngana. Stop. Belum tahu kita siapa. Pegang, pegang, pegang. Hah, ini dia. Ngana belum tahu kita siapa, no. Belum tahu kaki pa ngana. Makanya jangan jadi pelakor. Kita orang Kristen, kita masuk gereja, cuma ada yang pe salah, kita masuk gereja ini, eh. Hah. Cuma ngana masuk gereja? Eh, kita pulang dari malam ini, ada cari pa ngana. Aduh, eh, bagigi, say. Ngana minta ta mo polungku ni muka, kong ada aja. Oh, polungku di muka. Sudah semua di kepala deng ngana, selain raja yang mana, mana. Nggak ada bilang langsung bawa visum yang mana-mana. Orang nak pukul. Eh, selain rabies panyaki, rabies apa katu, eh? Aduh, da ba hai hai hello. Ada ba hai hai hello do dia, eh. Foto tu dia lagi. Oh, ini yang punya balumpa. Oh, itu tambah dia punya. Oke. Di sini dia tambah balumpa. Oke. Apa, mau apa ngana? Hah? Baru udah bekacang lagi saya pelakor. Umpama dia pembasumpah. Sudah jo. Kita, kita. Ih, kasihan. Napa dia? Napa motor? Napa dia? Motor, motor, motor. Santi pe laki pe motor. Oke. Ya sudah, sudah berapa? Sudah, sudah. Coba gini. Jangan bikin apa. Nyanda, torang nya bikin apa-apa. Ini bakasar. Nah, Dia datang masuk begitu dari Rame, rame ini, rame. Coba gigi kau, Mang Tan. Mana? Mana mau konsultan? Nda, masalahnya begini, Tan. Istri sah so tegur. Mar ini satu batere. Bikin apa kita mau pukul ini ada Pelakor, belum tahu nggak ada. Mana ada bukti kita mau pukul ini ada laki? Sekarang apa? Kita laki pe motor sini. Tong laki motor apa? Tanya pa dorang. Begini, kalau ngana perempuan baik-baik nih, harusnya ngana tolak. Aduh, jangan, ngana masih orang pe laki. Ah. Kita nimau, ngana bawa pulang jo ngana pe motor, begitu. Eh, mayu ontengan. Masalahnya ada bukti. Aduh, bukan main kasar sekali do ini orang-orang, eh. Kita do sebagai gubernur netizen hanya bisa melihat ya. Ada bukti pada re? Bukti selain rabies, rabies laki-laki, rabies deng ngana. Allah, rabies. Kalau masih kita tidak banyak orang yang lapor. Tuh saya dia tuh masih. Nanti kalau apa, ayo, ayo. Nyanda, nyanda. Aduh, da bagaya do deh, Tuang ampung. Kase tunjuk katu film. Kosong ada mana? Ada empat pintu. Siapa? Kau ndak bantu. Kita cari sampe laki di sini. Karena aku juga ada laki pe motor ada. Kalau ada apa-apa boleh jo. Ini ada bukti. Motor ada. Kita mau kenal deng ngana. Setelah kita ada masalah yang eh, mana kita tak peduli ke dia. Ah. Nah, kita ada duit, kita ada duit. Nah, kalau baru mau bayar, ngana mau apa? Sudah, sudah. Yang penting jangan ngoni bakasar, itu saja. Iya. Ada dan jempol do. Aduh, mau apa ngana? Saya nya tidur satu malam ke siang ini. Cari ya, tunggu, Bang, di muka rumah sakit, taruh torang da tunggu dan lewat. Tahu, sudah tahu. Oh. Hancur ngana tamu. Oh. Mo se hancur pa ngana. Oh, jahat, jahat sekali tu kiri. Ta mo se hancur pa ngana. Ai. Sudah, nggak boleh, Bang. Nda, pangge jo depe papa apa? Pangge depe papa mantu. Ada depe papa mantu, Pak, da itu. Ah, ah. Abu-abu. Yang abu-abu ini jahat sekali, yang abu-abu. Mau gigi apa ya? Oh, mana kan sampai laki pe motor jalan. Tunggu. Ambe jo depe kalau memang mau. Kiapa ngana nak mo kasi dia mo ambe depe laki pe motor? Ih. Kiapa ngana nak? Ih, itu ngana pe urusan deng dia. Apa kita itu mo jual? Tanya orang. Bukan mo jual. Ngoni dua so baku sayang, bukan mo jual. Eh, eh. Hei. Viral. Kasiang sayang, calana tua. Calana, ngana. Sapa ni bocil? Tuang ampung ni bocil ini. Keluar. Stop, stop, stop. Aduh, so bilang stop jo, stop jo, Pak. Stop jo. Aha. Stop, eh. Ah. Pija, pija. Rame ini. Ini gubernur netizen hanya bisa menatap ya. Napa dia? Mau pukul Boleh, no? Belum tahu kita bagaimana. Bersatu kita. Nah. Dia gigi. Dia gigi. Dia gigi. Kalau nimau jadi begini, jangan bermain dengan orang pe laki. Iya sih. Tamu lagi yang di Melo punya, na viral ngana. Nah, viral. Pada Manembo, perawat guys di bagian UGD. Bayangkan. Kan sampe suami. Mana ada dari tadi malam, tapi ada. Tunggu, anjing. Tuh, Sampe orang, dorang bilang, Badi, tapi anak gua hilang sate gua, eh. Ngana ngomong ngana pe laki? Kalau ngana pe laki mo pulang, pasti mo pulang. Eh, ngana tu bawang gatal, anjing. Sudah, sudah, bawa kaluar jo tu motor. Ngana bawang gatal. Laki-laki bawa jo, tahu kalau dari pukul pakai ekor, anjing. Mana kalau perempuan yang mau ini, nda akan mau jadi, babi. Kalau tuan rumah nda buka pintu, nda akan terjadi. He, jendela itu, orang tetangga lia. Betul. Depe laki balumpa jendela. Alasan apa lagi dia mau bilang ini? Iyo, perawat. Tolong lu tu motor. Perawat pake-pake MiChat. Janji, kayak ada hari janji. Ini babi tu hari janji. Kamu sebagai Cak, foto, Cak. Tunggu, tunggu. Cak, foto ini. Foto, tunggu, tunggu, foto. Barang bukti. Barang bukti, butul. Perawat RS Manembo. Ngana mau tes kita, Bang? Kita apa lagi? Sekarang kita apa? Ngana gigi pa kita, ngana sama orang tu so ancor, ngana. Jangan berani-berani bekeng api kalau nimau tabaka. Iyo. Kalau ngana mo lapor polisi, sebelumnya torang so lapor polisi juga. Ngana kira torang datang hari ini nda ada persiapan? Polisi dengan RT di sini so tahu. Betul. Memang ta pe anak pi lagi minum susu, dang baku nae deng dia di Pondok Indah Bitung. Oh. Hah? Ada bukti samua. Kong ada di apa? Mana ada bukti? Napa tu? Hah? Ada bilang ada bukti, kan? Kita screenshot samua, ada pe samua tu dia. Mana ada bukti? Sekarang ini, ini tu hari cantik. Ada suara apa tu? Jadi jago putar-putar bibir. Dia nda mau kase Santi pe laki pe motor. Telepon pa dia sekarang, kita tunggu. Atau telepon jo pa Palno. Motor saudara kita. Telepon. Jahat sekali. Ini viral. Ini tiga lawan satu ini, nyanda mampu dang. Kase viral. Eh, yang penting saya bukti, no, aduh, mana bisa ketemu so pica, Bang. Ancur, ancur ketemu so pica, Bang. Oh, jahat sekali. Jadi kita bisa punya goyang, aduh, mana? Oh, eh, tahang, tahang. Itu so batanda putih itu dia gigi. Mana? Mana? Foto. Mana? Dia lagi gigi. Aduh, asli no, itu tanda gigi. Mana kalau apa nggak ancur, nggak ada pecinta saya. Dia gigi no. Sekolah tuh. Ada adegan aniaya, lia jo live paling pertama, pertama sekali, durasi pertama. Ini nanti jadi bukti no di kepolisian. Yang mana dia nda mo kase ini istri sah pe motor. Heeh. Suster mar pake MiChat. Bodoh. Mana satu orang mati. Iya, nanti kasih. Mana bodoh. Eh, tahang. Sudah, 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 sudah. Sudah, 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 sudah. Bacarita jo sana. Iya. Bacarita jo. Iya. Yang ana mo sampaikan. Kalau kurang sanang, nah, kurang sanang, kita mau lapor kantor polisi. Iya, lapor jo, nggak apa-apa. Iyo, lapor jo, butul. Jangan semua. Iyo, butul. Butul apa kata tante kata? Jadi san tu motor, hidop tu motor. Hidop tu motor. Kalau nda, ta suru komandan datang ambe jo itu. Kunci dang, kunci motor di mana? Kage di dalam lamari atau di bawah bantal? Dia pikir kita nda mo sampe Bitung, nyatu Bitung ini kacili. Ah, kasih tahu. Sudah, sudah, sudah. Depe cerita, guys, torang dari jam 6, dari jam 8 malam torang cus Bitung, nyanda tidor satu malam. Cuma mau cari pa ses. Oh. Ya, dan ternyata ses menyimpan motor. Istri sah pe motor di sini. Hah, hah. Ada syarat. Tuh, mau lihat siapa kata duluan batola. Ada, ada, ada. Dia kayak tipu-tipu, toh, mau toki dinding, ngana apa, eh, teman jae. Toki dinding. Kong bilang laki aku. Eh, dia tolak pas aja, nah, pas suruh ini, ya. Rame, no. Seru ni film. Oh, iya. Ya, ilang, anu. Eh, kenapa kamu putar balik dari dulu? Masalahnya putar balik. Kata istri sah so babadia, mar dia terek-terek. Oh. Sampai cari di Getcontact lah, apa lah. Oh, pantasan. Sampai-sampai badia. Eh, kita mau badia. Yang pas tolak, kita lihat dulu, kita cari. Istri saya. Eh, film. Film, film, lia film. Coba terek. Kalau kita cari orang pe laki, kita mau cari orang pe laki. Aduh, dia. Kita gila, kita pe laki, nggak pernah kita cari tu orang yang pernah kita pe laki. Mar ini kita cari ke mana, toh? Orang apa? Kok Cerita bagaimana? Baku spy dulu, kong baru baku nae. Ah, baku spy. Bilang kita lagi pe, sama-sama tukang bapukul, tukang bajudi, tukang manyabung. Baru leka mar sudah cuma kuciong, baku spy. Laki so buka tu baju. Eh, jadilah. Oh. Sampe-sampe sudah datang di rumah. Bagitu dong depe cerita. Kita tahu kan, banyak sekali ada yang dulu di chatting, aduh. Jago, kita lihat. Jago sekali dia kata-kata. Ta so ada di muka pa ngana. Yang mana yang ini kita mau tunggu tu hari cantik sekarang. Mo apa ngana sekarang? Terdiam dia. Kita tambah apa rumah ini? Terdiam dia no. Dia kata so mo berangkat. Ini abu-abu pe kata-kata boleh le no. Ta kira bagus, bisa ya? Dia kata so mo berangkat kemarin sebenarnya, mar ngana kok baterek pa dia. Namanya singa, kalau ngoni gara-gara, tetap dia bagigi. Rumah kunae orang pe laki. Nda guna ngana masuk gereja. Betul. Masuk gereja, iyo, iyo. Ngana hari Sabtu, ngana buka jendela. Tapi lagi mau naik ke hotel, hari Minggu ngana masuk gereja. Tel ngana. Mana sekarang ngana mau bayar ini pa kita? Ada video call. Kita so di muka pa ngana, kita ini. Apa ngana? Eh, kita tak peduli. Dia so nda butuh depe laki. Mana ente pa mana? Ih. Melapor. Dia pulang. Barang pang suara telor. Oh. Ada cun stopal pe telor. Makanya dia belum sadar. Tergantung. Tergantung. Iya, kalau laki pe telor kurang basar. Iya. Nda, laki katu, maksudnya ada mancari tu laki. Dia kesepian no katu. Laki kan jablay tu, jablay. So nda ja dapa cok. Laki pe musuh. Kita tak tahu. Apa ngana lagi? Mau apa ngana? Cuma yang bilang ngana nyanda pulang di rumah waktu itu. Oh, iya, begitu. Kita, kita nggak menginap dengan apa lagi, sumpah. Eh, ngana bilang ada, tapi lakinya ada. Ngana pernah datang kamari tanya, ngana bilang, "Minta ngana pe laki." Tahu ngana pe laki? No, sekarang ada motor di sini. Ngana pe motor pa dia. Kau bagaimana mau bilang mau berapa? Apa ada kirim lewat online store? Oh, memang dia datang antar sini, kami pe dorong. Sampai kepala mau tapan, Sultan Murad. Ngana, iya, ngana ada batu air, kita lewat. Ngana iya? Kita mau pantau pa ngana. Tahu nama gua ada, kalau kita pakai kacamata, kayak inga. Ngana iya? Iyo. Ngana inga itu? Iyo, kasiang Mega, permintaan dari istri sah live akang dari depe HP. Ses da banting, ses da pakadang depe HP. Ini da live no ini. Nanti bagikan jo dari pa kita. Iya. Supaya seru, seru ni film. Nyanda mo ambe depe laki, cuma mo se malu pa ngana. Oh, iya. Deng mo ambe tu motor, no. Bagaimana sama ngana? Kalau memang ngana laki suka pulang, banyak pulang. Soalnya nyanda, dia so nda perlu depe laki. Dia so mo berangkat. Iya, memang kan suka dapat dengan kita. Nah. Ses pe nama Jaylin apa? Jaylin apa dia nama? Apa sih marga? Ses pe nama Jaylin. Lah, seru-seru sana. Ngana mau apa pa kita? Pasti yang mau bilang begitu. Apa ya? Pelakor bisa ya. Pelakor bisa. Rumah di Bitung, Bitung, Bitung. Wangurer. Ini foto profil pakai efek. Tukang tara le, kok cuma lia, astaga. Kalau untuk kita, kita ndak menghina, ngana gaga, samua ciptaan Tuhan sama. Sebenarnya samua cantik, cuman ngana pe cara sebenarnya yang salah. Betul. Padahal ngana seorang perawat, malaikat tak bersayap. Betul, bagus depe kata-kata. Siapa mau panggil dulu pa kita? Tapi masuk waktu itu, kalau memang ngana kok ada konfirmasi pa kita. Ah, ya. Mau konfirmasi pa ngana, ngana mula putar bale. Aduh, kita. Ngana mula putar bale, kita mau konfirmasi pa ngana. Hah? Ya sudah, kita mau jelaskan dari awal begini. Oh, jadi kita so dapa. Yang penting ngana puas, kan? Eh, mana puas. Intinya begini jo. Yang kalau sekarang memang ngana pe laki pe motor ada pakai. Iya. Tadi bilang anda. Supaya istri sah. Tiap hari Minggu, Sabtu ja datang sini. Ja kunae terus, ja kunae terus. Supaya istri sah puas, lebe bae sis mengaku jo, so pernah beking apa. Jujur jo no, karna so kedapatan begini to, mo menyangkal pata kalo pata pun so ada bukti. Jadi lebe bae supaya dia senang, mengaku jo. Karna rumah kosong. Di jarak di rumah sebelah agak jauh. Toh, boleh ada jendela, tapi mo nae di situ, boleh. Jadi dia pikir boleh orang. Kayak masa dang orang pe laki kote. Kalau sis so rasa salah ya mengaku jo. Ndak apa-apa kwa. Pikiran dia. Apa dia mau jawab ini? Iya, pikiran dia. Mana? Kita mau dengar ada penyangkalan. Tapi kalau penyangkal, Jago bajangkal. Kita mau jelaskan pa ngana. Eh, kita tidak perlu ada orang babadiam. Orang babadiam cari hal. Orang babadiam cari hal. Iya. Iya. Oh, ini ni, apa, mari oto merah itu? Iya. Iya. Oh, ini saudara Pak RT. Sudah, sudah. Torang dari malam, cuma RT da masuk gereja. Mo apa ngana? Eh, dari malam kita nyanda tidur, baku cari. Iya, kita sampai kita mau berangkat sebentar malam dang. Mana yang dia kata tidur, Weda. Hanya dia jadi ada, dia baca dia, kemarin ketemu Senin pagi, dia bilang. Ada tamang-tamang udah di Weda. Oh, iyo. Dia juga selesai. Bekerja di sana. Iya. Ini orang pada cari yang mana kita mau lihat, ngana ada dinas, kan ada. Saya bilang, tapi ini jangan tahu. Nyanda. Ada. Iya, orang maksudnya takut kita lihat, mana mau. Mulai munafik, sama dia mau cari. Nda, begini jo, akui jo. Kalo memang pernah, akui jo. Cuma mau akui. Kasihan. Karna so banyak saksi. Kalo ini perkara mo sampe pengadilan, banyak saksi. Oh, malas akan apa ni lagi kata tu. Salah. Cu, kita sama komen lagi ni, eh, babinga, ada dong mau punya yang laki. Mari boleh tanya sama teman. Lihat kemarin pe Facebook dia blokir. Ah. Pakai lagi bilang, "Tandai kwa." Dia yang atur itu. Tandai kwa. Yang ada ini, yang ada bukti, mana pencemaran nama baik. Depe laki pe papa dang. Kata ada bilang ada di, oh, di kapal, di kapal depe laki. Jadi depe laki minta tolong wakilkan orang tua jo to. Badiam, badiam dia, so nimbole beking apa-apa. Heeh. Santi pe laki so nintau di mana? Motor di rumah Sindulang. Ini kasiang. So boleh jo kasiang, so terpojok dia. Nanti baku atur di polisi. Motor baru. Ojek, stop. Depe ini motor ini di sini. Ojek to motor itu. Ojek, oh, tapi laki ojek. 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 Iya, ojek. Memang mau jual motor itu. Ojek, ojek ini deh, ojek. Motor itu. Iya, memang tahu, mana so jual, mana so posting. Ah. Mana tadi itu motor saya dapa lia. Tadi-tadi saya dapa lia. Sampe sekarang tu motor saya dapa lia sudah dari 2 bulan lalu. Iyo. So, ternyata ada sambunyi di sini. Oh. Memang pernah kok, motor itu kan pa torang lalu. Kore ki so posting, heeh. Dorang ada orang tawar, komandan ada tawar. Memang mau jual motor itu. Mungkin pal se bajalang, cuma kok salah, kiapa musti pal dang, sementara orang pe laki. Motor kan di situ. Cuma kok torang dapa info bahwa depe laki ja balumpa jendela to di sini malam-malam, orang lia datang antar jemput pa dia. Waduh, balumpa jendela? Enggak, kalo waktu motor di sebelah memang jaga antar jemput lagi torang. Kalau tas kari waktu di lorong, kan? Kalau mau bilang tukar motor, kalau mau ojek tukar motor boleh. Dia minta bawa motor. Iya, dia minta bawa motor. Laki pe motor dari sini, depe motor ada pa laki. Bang, tapi maksudnya turun, tapi laki so bawa terus depe motor. Boleh bawa ojek bagitu. Kita ni kita suka bawa ojek, kan? Mana yang penting udah bawa motor bagitu, boleh tahan di rumah, boleh bawa pulang di rumah. Ah, ini abu-abu masih emosi. Dapa gigi, no? Ini nanti mana? Anak-anak, kamu masuk. Sana, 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 pulang, pulang. Kembali. Nanti saya mandi ulang, sama-sama satu kali, kita pantul di sini. Ah, betul. Dia gini lo kerja soran. Astaga. Ada tadi pe video, ada siaran langsung nanti mau ini, no? Cuma kalo dapat lia depe laki. Memang berapa kali sih, cuma cepat keluar dah. Iya, no, ikut samping. Karena dia setiap malam iko jendela. Hampir-hampir siang, lah pulang dari sini. Ada orang da bilang. Kita, masa kita dari mana ada pun kita yang mo sampe sini, sapa kita mo tau dari mana? Betul. Itu orang sini nggak pernah dapa lia. Karena balumpa dari jendela, to. Mana kok lampu kase mati semua tu lampu? Jadi saya sisa lampu kamar. Lampu kamar. Oh, supaya di kamar kan, terang cuma di kamar. Orang sama ni tau. Dia kase mati lampu luar samua supaya laki-laki dia bisa dari, dari rumah situ boleh langsung. Dia kok dia standby dia supaya begini jo. Supaya aman, deng ngoni kan supaya RT. Ini ngoni bilang orang lia to, pangge orang itu. Pasti. Heeh, ketahuan pasti. Heeh. Karena begini, kita terus terang pa ngoni dah. Nah, kalau orang dia, dia ada masalah, bukti di dalam. Kalau kita datang, yang ada apa-apa. Boleh. Tapi di dalam. Tapi kalau tu orang kita lihat, dia nggak tahu bilang tu ada apa. Bukti ada. Bukti ada. Sampe laki pe motor ada. Terserah jo, ngana mo bilang apa. Lapor polisi atau apa, mari jo. Ah, ah, ah. Ah. Yo, karena mau lapor. Iyo. Nda, sama-sama, no. Ini yang lapor Ayo, lapor jo. Tadi ngana bilang ngana mau ke kantor polisi. Ah. Begini, karena depe bukti cuma motor. Lewat dari situ, tanya kita. Memang ada apa sih yang ada tu motor? Orang nggak lihat. Lo sampai lagi malam-malam nggak datang nggak? Iya, datang. Nggak. Eh, kasihan. Eh, lagi apa? Sekarang begini. Seru ini, seru. Jendela. Iya. Bagini. Bagimana kalo torang se tunjung bukti? Depe laki da balumpa jendela, ngana mo bilang apa? Kalo sampe itu bukti ada, bagimana dang? Iyo, nanti, nanti ambil. Kalo sampe itu bukti ada. Masalah begitu. Lapor jo, San, lapor. Kalau ngoni so kata-kata saksi yang ngoni ada dapat depe bukti, cuma motor to. Mar ngana jangan kage ne, depe saksi sapa, jangan ngana kage. Nyanda, nyanda mo kage, ha. Jangan sampe orang luar cuma manfaatkan, to. Betul. Karena kita terus terang. Nyanda manfaatkan karna so ada bukti. Ada bukti. Apa mau manfaatkan? Begini jo, supaya mau aman. Ngoni pigi ke RT to, minta RT musti ada di sini karena ini so kaco ini, ini so mengganggu torang pe lingkungan lagi ini. Jadi terus terang, tong bilang pa ngoni, kalau ngoni kurang puas, silakan ngoni lapor. Betul. Ijo. Bae polisi datang angka pa dia. Betul. Ah, bagitu. Karena kita terus terang bilang pa ngoni, dorang pe rumah tangga ini juga lagi ada kaco. Jangan orang lain. Minum dulu, dia betul. Sendiri yang mengacaukan dia pe rumah tangga. Minum dulu air putih, betul. Bukan dia yang kacaukan. Dorang dia bilang, torang bilang dorang tahu. Kalau ngana nda se kacau, ngana pe mama mantu dan papa mantu nda akan bersuara pa dia. Ah, itu no, makanya silakan. Ngoni pigi ke. Karena ngana kan pake-pake MiChat. Iya. Kan ada sayang-sayang sekarang, toh? Kan ada sayang sekarang, toh? Tanya dong. Bilang, "Sayang, tapi motor, ngana pe motor saya ada." Bilang begini. Bilang apa? Ngana pe bini so di sini, so ambe tu motor. Bagaimana dang kita pe motor, bawa kemari jo. Begitu, no? Telepon jo pa dia, lebe bagus telepon. Oh, malu. Kuda itu, panggil kemana pe kuda itu? Bawa kamari. So rasa tolor, kurang kata. Tadi tu tulen tolor, kurang dapa ake, pake terus kamari. Rajin dia datang. Rajin dia jadi buka jendela. Masalahnya Pondok Indah kwa. Jadi saksi. Pondok apa? Penginapan Pondok Indah pertama kali dong baku dapa, kang. Baku dapa di aplikasi. Oh. Depe laki sendiri yang jujur karena so ketahuan. Sama ini dia bilang begini, "Ngana pe laki itu so gila. Ngana pe laki itu so gila." Eh, ngana, Ngana yang suka bikin orang pe rumah tangga. Sadar ngana. Nah. Eh, ngana bisa bilang pa ngana, laki-laki kurang pake ekor yang anjing. Ngana ngarti? Kalau perempuan yang mau respon, dia akan mau jadi. Mana dia mau datang kamari? Bagaimana dia mau datang? Waktu kita mau tengok dia. Kasihan. Ngana pe laki so nda akui pa ngana. Tapi ngana pe laki? Kita yang pernah peduli ngana pe laki. Yang kita permasalahkan, tapi laki ngana sudah buka jendela, sudah pernah dengan anak. Hah? Coba periksa tu jendela, kamu so kunci. Tuh, dari tadi, tadi so kunci, kata dia so kunci. Oh. Oh, kasihan. Eh, bocil. Sayang, ngana belum ada anak. Bagaimana juga kalau ngana ada anak? Kasihan ngana, ngana itu perempuan. Harusnya ngana mengerti sesama perempuan itu pe hati bagaimana. Betul. Menurut ngana, menurut rupa, menurut ngana pe cerita, ngana pe laki yang bahugel tuh, jangan ngana bikin pe perempuan lain. Eh, kita mana mau bilang kita pe laki, kita kemana? Atau bilang kemana? Tidak ada. Yang penting hati puas apa kemana mau bilang? Kasihan. Siapa yang ngomong buka jendela mata laki situ? Tengah malam. Baku-baku naik di kamar. Hah? Siapa? Sekarang kita mau dengar dari perempuan penjelasan ini. Siapa tanya laki boleh masuk ke kamar? Mau ikut ke jendela. Kalau dia, kalau ngana bilang, "Udah siang." Ngana lapor, kita so bilang, ngana pigi lapor, coba. Ngana pigi lapor. Masuk situ. Mana yang betul lah, kata laki dia masuk situ, ha? Nda betul? Nda betul, mau dia ukur dari kamar. Main dengan anak. Yo, no, berarti betul dia nda mampu jawab. Berarti betul. Memang lagi dia ikut situ kwa, dia buka kwa. Mau dia buka satu baru. Main kau nak di ubi-ubi situ, di rumah sana sini. Di Mupar. Betul toh, motor parkir di ubi-ubi. Lampu mati, buka jendela. Jendela so buka. Laki-laki kata datang siang kata. Eh, laki-laki datang siang, bikin apa mulai ikut jendela? Hah? Bikin apa tengah malam masih mati lampu, laki-laki balumpa dari jendela. Pulang lewat jendela lagi, hampir siang. Pagi-pagi baloncat. Al, al. Kasiang ngana. Mau apa ngana? Ngana mau apa? Sama ini perempuan. Lonte ini. Rawan Bodoh. Nah. Siang jo ngana. Sudah, boleh. Sarjana toh, pasti ada pikiran. Ada pikiran. Ngana pantasan dia otak berubah lagi, biar memang tu ini. Ada cairan di depe ini nih dia. Toki-toki depe dinding, bage-bage listrik, habis bilang laki pukul. Padahal laki yang lekuti kata nda pernah. Lekuti nda pernah. Ngana pe laki so bilang. Kata dia. Bagus sekali kau putar lidah, Alkitab mana andalan tu Alkitab taruh di testa itu. Dia lebih paham kalau di testa itu. Oh Tuhan, oh Tuhan, kasihan. Oh, gaya andalan. Basumpah-sumpah demi Tuhan di Alkitab. Maksudnya dia tako mah ada mau saya masuk gereja. Di Alkitab mana sudah tako. Iblis goyang kapala dengan ngana pe kelakuan ini. Iya mana? Oh Tuhan, kita kasih nggak pernah. Eh, so dua kali laki-laki masuk sini. Sama dengan ngana pe laki, no, san basumpah demi Tuhan. Kata laki sumpah demi Tuhan. Kalau dia Alkitab, sama kote. Cocok no jodoh. Kan da baku dapa di aplikasi jodoh. Iyo. Berarti su jodoh. Aplikasi perempuan dapat aplikasi kata. Biar jo san kasih jo papal dia. Sudah. Ada apa depe panyaki? Boleh jo. Panyaki, panyaki dan panyaki. Cocok memang. Sudah pulang jo. Sudah dapa telepon, betul. Ya, ampun, dia. Nah, dari tadi main muka kita, le. Orang ada bapak diam, ini sana ada bapak diam. Dia tuh muka blokir kata Bang Musa. Ba apa sai, so dapa? Cari apa sai, so dapa? Ini anak gila. Hah? Sudah datang, ya, main sama. Ini tuh gambar. Oke, oke, oke. Begitulah nonton bareng pelakor yang sangat, sangat, sangat seru ya. Ini diupload oleh Jade Rahel ya, dengan judul Pelakor Jaylin Sutrisna Malintoi Perawat RS Manembo-Nembo. Guys, kita cuma melaksanakan apa yang istri saya perintahkan. Rekam or live akang istri saya. Oke.